Takikunapash sumaklla uyarijupan, jatun punlla Inti Raymi kashkamanta. Imashinallata kanajupankichik, tukuy mashikukunallata? Aliguman kashpaka, alipachami kapankichik. Alipacha shamushkakuna kanajupaychik, Runa Llaktakunapa Kawsay rikuchi antaguman. Kay washapi pi yanapak Rafael Pérez Anrango kapani. Tupatán kuskapi kanajupanchik, Compañía llaktapi sakiripan, Otavalo kitiman, Imbabura markapi, mama llakta Ecuadorpi, tukuy kay allpa pachapi kawsakkunaman. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentren muy bien. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal Runa Llaktakunapa Kawsay, la vida de las comunidades. Estamos en sitio sagrado Topatán, que queda en la comunidad de Compañía del cantón Otavalo, de la provincia de Imbabura, del Ecuador, para el mundo. Jatun punlla Inti Raymi kashkamanta yuyarishpa, ña kaypi yupaychaykunata paktachishka jipa, kunanka ña tushuykunata paktachishpa kanajuripan, kaymanta ña Compañía llaktaman uriyajushpa kapankapa. Luego de realizar la ceremonia ritual, los danzantes va a iniciar desde aquí, del sitio sagrado Topatán, hacia la comunidad Compañía. Esperamos que nos acompañe. Shinapacha Tupatán kuskapika sumaklla, juyaylla wasigukunami tiyapan, nachu? Ari, taki tushukkunapash kayshina tushuyta paktachishpa kanajupan. Estamos en centro de Topatán. Tuparina kuskamanta ña llukshishpa kayshina ña uriyakupan Compañía llaktaman tushuk mashikuna. Desde el centro de Tuparina, los danzantes ya baja a la comunidad Compañía. Imbabura taytapa shunku ñawpapi kanajupanchik. Shinapacha Imbabura taytapa shunkuta rikunajupanchik. Ahí está, corazón de Imbabura. Tuparina kuskamanta tikrashpa, kay shina rikuykunata charishpa kapanchikmi. Allpa mamaka may sumak pacha kapan, chay kashkamanta Compañía llaktapi kawsak mashikukuna, hawa urkukaman tukuy murukunata tarpushpa paktachin kapan, pukuchinkunapash kapan. Chay kashkamantapash tushuykunatapash kay shina paktachinkuna kapan. Los comuneros de Compañía hasta Cerro de Imbabura sabe realizar la siembra. Chay shinapacha sumaklla tarpushka kapan kay cebadaguta. Kay cebadaguka sumaklla pukujupan, allpa mama pukuchijupi. Así es, la cebada está madurando con la ayuda de la madre tierra. Imbabura taytapa shunku ñawpapimi kanajupanchik. Ari, Compañía llaktapi kawsak mashikukuna hawa urkukaman tarpuykunata paktachishpa, chay shina kawsaykunata charishpami kapan. Sumak waylla waylla rikurijupan, imashina kaypika tawri tarpushkaguta rikupanchik. Tawrigupash may sumak sumak mikuymi kapan, nachu? Kamllaguwankarin ashta sumakllapacha. También los comuneros, así se siembra los chochos. Chochos también es buena alimentación con tostadito, lo mejor. Kunanpika ña kutin como iglesia cuenta ña tikran, chay cruzmantaka, cruzku ña ali, ña payka kunan parlajun ña, ña payta, ña paypi ña mañak shamunaka ima tamya chinkakpi ima, yapa kutin ima yapa tamyalla kakpipish ña paypi mañan kashka nin puntakunaka ashtawan. Kutin kunanpika na shinakarinka, tamya chinkakpi rikurinchik. Tamya yapa juyllujukpi ña rikurinlla, chashnama. Chayka tiempokuna abuelokunaka shinami mañan kashka nin, urkuman rishpa, chayka tamyaklla kashka nin, tamyaklla kashka nin. Shina cruzkumari shitashka sirirka. Ari, ari. Ari, shina cruz shitashka sirikta mañakuna kanchikpa ña asha ña bancokuta formashpaka ña. Shina kunanman ña shamuy ña kallarishpa karkanchik. Ari, ari. Chay kallarishpami ña kunanka ña chay ñan ña shamukun. Shuk presidente, shuk presidente ña charishpa shamunajupan. Kutin ñukanchikka ña shuk kimsapurakulla formashka kanchik, chay kay bancotaka, chay formashkami. Kunanka trabajataka trabajakun. Ñukaka ña llukshishka kani, ña rukuyashpa ña na kati usharik. Shinapacha. Ñuka wawakuna ña chaypi purinakun. Shinaman kapanchik. Ari, ari. Hermanito. Cooperativa Compañíachu kapan? Ari. Imbacu. Imbacu. Ari, cooperativa Imbacu. Chaytachu wiñachiparkankichik? Chaytami wiñachirkanchik. Shuk ñukapa mashallata, ñuka masha nishka Enrique Ascanta, paywan ñukawan shuk wawkikuwan shina parlarishpami wiñachi kallarirkanchik. Ari, ari. Anchikari paktachishka, paktachishpa ña kunanka ña banco charin. Shinapacha. Charishpa ña trabajakunchik, trabajitapish. Kay kullki wasiku tiyashpaka, allichu kapashka kawsaypaka? Ari, allimi kaytaka kapan. Ari, alli kapan. Ari, katikupanlla. May, may rumikuna. Rumika guapo. Kay tukuytami tractor trabajashka yari. Kaykunaka allipacha rumillami karka. Rumilla karka. Allipacha trabajashka. Kayman rumimi tiyan gusto. Sumakpacha rumika. Ari, kay ñankuta allichishpami ña manñaman churapashka yari. Allichishpami chashna rumitaka ña ladoman churashka yari. Shinapacha. Shinapacha. Taytaka shutika ima shuti kapanki? ¿Apellido? Ari. Males kapani. Pedro Males. Ari. Allipacha. Rikuy sumakpacha rumikunaka. Ari, rumikuna. Kaypika ima maypi, mayhan allpa kay ñanmantallaka na ashnachu kashkanka. Kaykunapi llukshichitami allpata rantishpa ima llukshichishka yari. Shinapacha kay Compañía llaktaman chayashpa, ña shuk ayllupa wasipi tushuykunata paktachishpa kanakupan. Los bailadores, los que bajaron del sitio sagrado Tuparina, han llegado a la comunidad, ya sigue bailando en una casa de la familia. Shunkumanta yupaychapanchik ñukanchikwan paktalla yarinakupashkamanta. Ari, kayshina kawsanakupashkanchik kay Compañía llaktapi. Hatun punlla, hatun Inti Raymi kashkamanta. Kaymi kaparka Runa Llaktakunapak Kawsay. Yupaychanchik ñukanchikkunata kumpashpa katinakupashkamanta. Kay runa llaktakunapak kawsaykunamanta yanapak Rafael Pérez Anrango kapani, ña anchurishpa kapani. Amigos, amigas, nos despedimos. Que pase muy bien. Quien les habla tras de TV, Rafael Pérez Anrango. Que pase muy bien.